Gaqdar-ir darnae tsawrmyanr-awq. Saflar yawshawr yaf kaluf-eu aqpoeq-aer sarma nae dawqdzaq, tiqcavkaq kawqkawq manq, kawqkawq yaq-awr teu nawr tsaer-aer, aernar kawqkawq yaq-anr tsanr nawr-awr liqtser teuv keuv laer gaqdar tsaf mae. Aqdawq, dawq ngaeq-ar mae, gaeq ngaer-aq ngaeq kif-eu. Aernar-awq, ha-eu ha nae ngaer-aq ngaeq kif-eu. Aernar aqdawq, uqkaq nuiduq-ir ni shirma jawr-ir te laer-awq. Aqdawq jawr-ir mae ha-aq, yawgar tsar nae dawq ngaeq ngaeq-eu, gaqlar-ir te laer-awq. Armaer ngae-aq noeqlar-eu. Gaqdar danr dar laf-eu maerkeuv-awq. Sanqpaq Yeqsur mqtav mirtsaq-aer maqdav derli sheuq-aer, aqnae miqciq aqlawr-aer, aqnae mrmyawq mrkuir jawr-eu guiq guiq-eu-awq. Nawr jov-awq laer, Yeqlursaqlaeq mirtsaq-aer laer, saflar yawshawr dawq deur-aq te laer, nyaer-anr aqbur-aer sarlar ma. Saflar yawshawr nawr jmq-aer bijawr luf laer laer guiqdui-eu dawr-a laer teumirguiq Aernar-awq, jawrlaf nawq, arjir tiqtir dzeurlar laer mir-awq. Nya-awq, mrkar yur cur gir-eu aer nae dzaqpoeq dzaqlawq-aer nae shiqshaer kuirlar. Aernar-awq, mrkar yur cur gir-eu aer nae dzaqpoeq dzaqlawq-aer yawr yur tsar-awq. Aqpoeq-aer sarlar ma-aer noeqmuiq noeqjaq-aer, mrkar yamr cur gir le laer, yayur cur gir le laer. Aernar-awq, tirmaer noeqmuiq-aer deuq maqtsir. Arhu, aqjuq guiqjawr shir nav jawr nae shiqshaer, aqpoeq-aer sarma guiqjawr shir nav-aer miqdzaq geuf durni yaf kar luf. Aernar-awq, jaqlir lir ma jeq bi byaerlu bi byaerlu-aer, bi myaer-euq ve oerlaeq gaepar noeqkuir deur, mawqseq jawr nae shiqshaer geuf nae, ir gaqdar-ir dar-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqlawr darpaf, Sanqpaq Yeqsur nuitaq taq-aer jeq, mrmiq mr cur gir-eu aer nae, dzaqpoeq dzaqlawq-aer nae shiqshaer jawr-eu jawr bae nawq, armaer arjav laer-iq ve laer aqdawq tiqkawv par sheuq darlif, tiqkawv-aer par nar taef darlif-eu la. Aernar-awq, Sanqpaq Yeqsur mqtav mirtsaq dav derli dzeur nawq, oer nae taf nar tseur nawr burlar mae-awq. Mrkar yur cur gir-eu aer nae dzaqpoeq dzaqlawq-aer nae kuirlar. Aernar-awq, oer nae shiqshaer-awq. Sanqpaq Yeqsur nae aqlawr ki nawq, Sanqpaq Yeqsur nuitaq taq-aer jeq ghae, Yeqlursaqlaeq mirtsaq-awr laer aqbyaer aqler laer jawr. Aernar-awq, tirmaer jawr nae shiqshaer-awq nya-awq. Mqtav mirtsaq nawq-aq teur, jaqlir byaer byaer dawr-aer oermaer gaq kar luf-iq, yur baw ni. Aernar-awq, oerjuq jawr-aer nae mirtsaq duq laer ghae giqliq giqlaer tov duq lar-iq keuv-a. Aernar-awq, tirmaer-eu nawq, oerjuq nae uqduq nae taf laer hagaq mir-iq, miqdzaq maeqler dawr-aer tirmaer javluf-iq. Aernar-awq, oerjuq-aer saflar yawshawr ya ni nmr, dawqdzaq har maer geur-iq gui, aqpoeq-aer sarma nae saflar jar maeq kar dzaq-iq ve dar. Aernar-awq, tirnae shiqshaer-awq. Yur tsar-euq ghae, aqpawr gui-iq, Yeqlursaqlaeq mirtsaq tirlaeq lar, mr-awq, mrkar yur cur gir-eu aer nae tirlaeq dzaqpoeq dzaqlawq lar-aer nae Aernar-awq, nya-awr yur tsar-euq oerjuq teuqba-awq. Sanqpaq Yeqsur nuitaq taq-aer jeq, ha nae dawq ngaeq laer ngaeq-aer tirmaer gaqlar-iq. Aernar-awq, tirmaer gaqlar-iq nawq nya-awq. Yur tsar teuqba par gui-awr, or laer, tsar-ir jeq-awq, Kali laer tsar maqngeur nar laf laer, ngawr-ir jeq-awq, aqdui tsar nae dawq ngaeq-ar maer nyiq nar laer, tirmaer gui purzaq Ngawr, tiqjuq gui purzaq ve-awq. Aqpoeq sarma kar geuf-eu ngae, aqtawq gui purzaq ve laer tirmaer gui. Aer ngir yur tsar teuqba aqngaeq ngaeq ngaeq-aer par gui ve-awq. Or laer, tiqjuq jirbaq deur-euq ghae-a laer tirmaer gui. Aernar-awq, tirmaer gui-aer gaqlar-iq nawq nya-awq. Paeqtawq ghaq-aer turpur-ar nae par gui-awq. Aqyawf mr-eu jawr laer, ngar gui-aer nar daeq-awq laer, irjuq-awq, jirbaq yoeq-aer ma laer, nawq jeq noeq-aer dawr-a laer. Ngawr, arhuq aqpoeq sarma nae dawqdzaq maeqtsuif-aer yaw aer-eu lur ghaq gui duir ve-awq. Nyanr yasawq-awq. Aqpoeq sarma, aqnae saflar bi yaf kale nae hinq nmr, aqyawf nuitaq kar taq ve, juq maer bi jawr-eu laer gui duir ve-a laer. Aernar-awq, aqpoeq sarma nae yaq juq-awq, yaq miq yaq yoe nmr, aqpoeq sarma nae dawq ya tsaf gaq-a laer. Aernar-awq, Sanqpaq Yeqsur Naqsaqlaer tsar-euq ghoer gaq-iq, aqpoeq-aer sarma bi yaf kale-aer ngeur. Aernar-awq, Sanqpaq Yeqsur ha-iq geuf nya kavkav jav ni Aer-ir, nawr juq-awr Sanqpaq Yeqsur-aer maqmof-iq mae. Sanqpaq Yeqsur yawqha bifni nmr, yawqha nmr kar geuf mawr-aer bigeuf. Aernar-awr, yawqha ghae Sanqpaq Yeqsur-aer aqbawr-aer lafler tawshir li laer. Aernar-awr, tser-awq iqshar aqpoeq-aer sarma kar gui duir bae dawr-eu teumae javlar laer. Aernyir aqpoeq-aer sarma-awq, Miqyaer Yeqsur bi daef daerlar-euq mae laer, Sanqpaq Daqbir kar gui duir bae dawr-a laer. Aernar-awr, Sanqpaq Yeqsur ghae-aer mqtav mirtsaq bisheuq dav daerlif ni nmr nya-awq. Aqpoeq-aer sarma nae lafma paw jawr. Aernar-awr, saflar ya. Aerkhir nawr nya-awq, Sanqpaq Yeqsur ghae saflar yawshawr, aqdui tsaq nae mirtsaq bi aqkaqluf ni huiqnmr, aqyawf nuitaq kar taq-eu byaerjuq maer bi jawrluf-a laer teumae gui. Aernar-awr, teumae gui-aer gaqlar-iq nawq nya-awr, Irsaqlaeq tsaq-eu iqshar nuisiq nuima arnav-aer maqsaer-iq, aernar-awr par gui-aer-awq. Or laer, teumae-awr ngaq jawq-a mae, aqgeuf bae-a laer teumae nar tiq Paeqtawv-aer. Aernar-awr, Paeqtawv gaq par gui-ir bae-awq. Nawr juq-awr nuisiq nuima noeqpar ni nmr, Sanqpaq Yeqsur nae tsawrmyanr uqnmr aqdaef daef par-awq laer. Aernar-awr, aqpoeq-aer sarma-aer guqshaq laf ni, nawr juq nae maqtsaq maqdawr bae dzoer laeq-aer tarlaf-a laer. Aernar-awr, saflar yawshawr ghae nawr juq maer jawrluf nga laer teumae gui. Aernar-awr, teumae gui gaq nawq nya-awq, Paeqtawv gaq-aer aqpoeq-aer sarma nae kaerkaev yawmaeq-aer par maeq. Aernar-awr, Paeqtawv teumae maeq-aer gaqlar-iq nawq, Irsaqlaeq tsaq-euq ghae nuima noeqpar ni nmr, uinawq Sanqpaq Yeqsur-aer nuitaq saer baq gaq daef par taq. Aqda-aer dargeuf nae aqdawq-aer naeqlaf-eu ghae-awq. Aqpoeq-aer sarma-awq, pawrgeur tsawrhaq-iq Sanqpaq Yeqsur nae gaqdar bi gaq-ir mawf-iq, ngawr Sanqpaq Yeqsur aqbawr lafler bi tawshir luf-eu teu-awq, aqdawq nae maqtsaq maqdawr-aer dzoer yurtar luf-eu nga laer. Aernar-awr, Sanqpaq Yeqsur-awq, teumae bi tawshir ghaq nawq, aqdirmar daef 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 daerlar nga laer. Aernar-awr, Paeqtawv nya-awr tsawrhaq darba nae uqbawr jawr ni huiqnmr par gui-ir bae-awq. Nawr juq-awr nuisiq nuima noeqpar ni huiqnmr, Sanqpaq Yeqsur-aer nuitaq taq-awr laer. Aernar-awr, Sanqpaq Yeqsur nawr juq-aer jir biflaf nga laer teumae gui. Aernar-awr, aqmyanluf aqdawq maqtsaq maqdawr-aer noeq-eu jav, aernar-awr, maqtsaq maqdawr-aer geuf-eu jav bae laeq-awq. Aqpoeq-aer sarma-aer geufbaw ya laer, noeqbaw ya laer, yurtar laf-awr laeq shar daeq laer-awq. Aqpoeq-aer sarma-aer guqshaq ni nmr, aqdawq nae maqtsaq maqdawr-aer geuf-eu ghae yurtar laf. Aernar-awr, saflar yawshawr ghae aqdawq lof-aer jawrluf ni huiqnmr, bi noeqpar laf. Aernar-awr, aqdawq-aer uvpar lar, sar-aq par lar kif. Aernar-awr, aqdawq-iq Sanqpaq Yeqsur-awq, aqpoeq-aer sarma nae yaq daef daef-anr lawnga laer bisuiq kif laf. Aernar-awr, aqdawq-iq Sanqpaq Yeqsur nae gaqdar-ir laeq-awq. Yawqha gaq-iq gui ghae-iq ceuq lar. Awr, aqpoeq-aer sarma-aer dawqzaq Yeqlaqmiqyaq kawkawq ma ngtser lif, kawkawq-aer kuf nawr shif. Aernar-awr, kawkawq ma saeqtser tuif, kawkawq-aer saeqtser saer nawr saeqtser lif. Aernar-awr, Ersaeqkav kawkawq ma saeqtser kuf, kawkawq-aer ngtser ngaq nawr ngtser shif-ir laer gui duir bae dawr-a.